Akut mi Orgwet mi dhøg Cøl. Wu madh wan, wu madh wan, wu bënn kì kajji di wun. Wu madh wan kì cyäng men. Wa nyi døg-a wïye ayïm, rädhi ran, Yëso Krïstø wë, en a nyi døg wa pwøj, ama en a ba kwäyi men-a köbbi ki bër ri gøn, kinni en a ba kwäyi men-a tïrø. Dicyäng, wa dwøg be pwöny ki dhøg, ayøl dhøg Cøl. Ayøl dhøge wa Cøl. Cyäng abikyel møg-a døng ngädhe, møg-a ba møg-a pwöny, gïjø men-a apwönyi wun kì kenyani, abede ba mini kwøb. Mini kwøb, en a yï gøn apwöny yan ki cyäng abikyel, tyel abikyel. Mini kwøb møg-a apwöny yan, ge päng yan ge ba käd adäg, käd adäg. Men-a köbbi yïn, a yï köbbi ka bër ri wun, kän-a kyeli, men-a köbbi yïn, a yï köbbi ka ji men-a dø kì bøli, yï köbbi ka dhanhø men-a dø bøli, men-a käd men-a ba dääg gen, men-a köbbi yïn, a yï köbbi ka ji, me ba nenni yïn ji me tøg. Yïdhø köbbi yïn, yï köbbi a tïngø kì gen. Bene menani en a kømmi, en a yï gøn apwöny. Apwönyi yïn, mini kwøb, mini kwøb. Dicyäng, wa okadh e gïj me nyan. E gïj me nyan kì yij pwöny mi dicyäng tin. Wiy yïdhi ceth, obede ba kinø kì yï, o yï oling, ka wangí thyew, obede ba yebø yï, o yï nen ki gïn-a gwed yan. Thyew, wa ca pwöny ki dhøg, ba gïjø me per gø tegø car kinni, tyeli gwed, møg-a acag wa kì tyeli mal ki pwöny. Ge bed ge ngänyø yïn, ge bed ge nyi kwøbbø yïn kì yïdhi cyäng. Kipe odømø yïn ki ka bënni yij rang, yij ca rang. Tyel gwed møgani, yø nyi ywøng gen, ka cäg yïn ki kwøb, dwaddi bed e ngänyø yïn. Wa nyi cäg-a ni kinni, dicyäng, dicyäng a de wa en. Cyäng dwäy ba di? Cyäng dwäy ba di? Cyäng dwäy ba 7. 7. Cyäng dwäy ba 7. Wa ying-a dwäy ngø? Dwäy ni wa ying-a ngwenni dwäd. Peth. Wa ying-a bïjji dwäd. Bïjji dwäd. A yode wa. Wa ying-a bïjji dwäd. Kì bïjji dwäd kì yij run. Ama run, yij gøn da dwäd 12. Anan, wa ying-a bïjji ngø? Bïjji dwäd. Wa ying-a run ngø? Run ni, run menani a de wa en, ba run 2025. 2025. Menani ba ngø? Men-a köbbi wa kì yij kwøbbi cyäng. Cyäng. Cyäng-a di wa en, nyi cwøll-a di ki dhøg Cøl? Ngänyin ki dhøg møg-a ngänyi yïn, de ki dhøg Cøl nyi cwøll-a di? Nyi cwøll-a cyäng gwøg ádäg. Cyäng gwøg ádäg ki dhøg Cøl. Anan, kwanni cyäng. Kwanni cyäng ba di? Anan kì yïa kì kenyani, kì kenyani yan en, kì yïa. Kwanni cyäng ba 2. Kwanni cyäng kì yïa kì kenyani ba 2, ki opel, ki tibi cyäng. Kwanni cyäng kì yïa. Kwanni cyäng kì yïa kì keny-a di yan en. Kwanni cyäng ba 2 ki tibi cyäng 17. Ki opeli tibi cyäng, opeli tibi cyäng 44. Menani a cwøl wa kinni ba opel tibi cyäng en. Men cwøll-a opel tibi cyäng. O men cwøll-a tibi cyäng. O men ba kwanni cyäng. Kwanni cyäng 2 ki tibi cyäng 17, ki opel tibi cyäng 44. Ki bör, cyäng bör, ki bör yïa. Cyäng ki bä bör. Cyäng bör. Bene menani anan ya cäg ka ngø? Ya cäg ka cyäng dwäy. Cyäng dwäy ba 7 dicyäng, o dwäy de wa ba 5 dwäd. Ey gø de wa, wa ya run 2025. Pwöny men-a pwönywa, pwöny men-a pwönya yïn kì yij cyäng ábïkyel, møg-a pödh, møg-a döngedhe. Ya pwöny a yi gïje me cwølle ba ngø? Cwølle ba mini kwøb. Mini kwøb møgani ge pwäng yan ákääd ádäg ni ka kwøb e tin. Kääd ádäg møgani, ákyel ba yan, ya ngan-a kööb, áryew gen ba yïn, dhanhø men-a lïng ki pwöny men-a pwöny yan, dägen, ngan-a ólïngi pwöny menani, dhanhø men-a ma tøg, nganani, dhanhø men-a ólunyi pwöny menani ki lïng. Ágwed yan kinni, yan, yan, yan men, en a cwølle ba mini kwøb, en a nyudh kinni yan, ya kømmer ya, o yïn, yïn a lïng, yïn, yïn, dhanhø men-a tøg, kwøb ákwøb ya kinni, en. En. Møgani ákwøb wa kinni ba ngø? Ba mini kwøb. Ákyel, ya keda, yan. Ka ágöög ba áryew. Yan ki bol tøngà. Ca ágwøge ba ngø? Wøn. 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 Ka di dhanhø me rëbø ki yïn kì budi me lïng ki pwöny. En e lunyi gwøge ba ngø? Ba wun. Ji møgani, ka luny ge ngeny, ji møg-a tøg, en a gwøge ba, a luny gwøge ba ngø? A ba gen. Møgani ba mini kwøb. Mini kwøb nyi gwed adi? Mini kwøb. Mini kwøb. Mini kwøb. Bene møg-a ápwönyi yan omøg, ma onud kì ngädh gen, oyuddi ngäji. Møgani bene jammì møg-a ápwönyi yan kì cyäng, møg-a døng ngädhe cyäng ábïkyel. E ya pwönyi a yi gïï piny me cwøl-a mini kwøb. Mini kwøb. Á ngø wøng kinni mini kwøb? Gïn-a wøng en, mini kwøb en oyud ngan-a kööb. Kømmi árï gøn. Kööb ka ngan me nuti obur gøn. Kömmi, kööb ka dhanhø me tøg. Kööb ka ber árï gøn. Kööb ka ber ngan me nuti obur gøn. Kööb ka ber ngan me tøg. Menani oyudø yïn kì yij gïj men-a cwøle ba ngø? Mini kwøb. Dicyäng, wøke yij gïj me cwøl-a thøli töj, thøli töj. Pwönyi mi dicyäng. Nying pwönyi menani cwøl-a thøli, thøli töj. Thøli töj. Bene pwönyi mi dicyäng tin. En en. Nying pwönyi mi dicyäng tin cwøl-a ngø? Thøli töj. Thøli, thøl, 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 en. Thøl. Anan ka ngeny gen, cwøl-a ngø? Thøl, thøl. Thøl kì yï cøl. Thøl kì yï cøl. Ba ngø a nyi gwøg gen ki thøl? Thøl en a nyi töjji gen. Ka gër gen. Keløg-a ge gër-a ød. Ge gïn-a áger gen ki thøl, a dwaddi twöj. Mal jammì töjji kì yï gen ba thøl. Thøli töj ba ngø? Thøli töj ba ngø? A wøng yan ki thøli töj. Ba gïje men-a a twöj kwøb. A twöji kwøb. Ka cägi ki kwøb, ka kwøb møg, ki kwøb møg, ka ge rebi ka ákyel. Kì kwøb mi gïj men-a áreb gen, men-a nyuudh kinni ge rebø e gïnani. Gïnani, gïn-a áreb gen, en e cwøll-a thøli töj. Thøli töj. Ni mi ka bëëd kinni, dhanhø men-a ákedh be gwen ki yug. Anan yug ni gï ákääl en, ágwen en ákyel ákyel, ákäbbi ki thøl, ka gø twöj en kej ákyel, ka gø kïdhi en, ka gø yiej en wïj gøn. Thøl kì yï cøl, gwøg thøl, ka gër gen ki ød, awang, ka nyi gër yi cøl. Ød men-a ka ce gen ki gër, gïjø men-a nyi kwöngø gen ki gwøg ba dööl ød. Dööl ød. O dööl møgani, gen o nyuudh ki men-a ba dööl ød. Ka bëëni ød ceg-a taad, ge taad ød, ka taad ga ød, da gïjø me cwøll-a ba dyeng. Dyeng. Dyeng møgani, ka bëëne men-a ba dööl ying-a nya ød. O yen møg-a mak yi dööl menani, ka kwöng-a gø ki mak yen møg-a gwøg gen. Ka bëën ge dwarø gwøg ki yen møg-a cïb gen. Dööl menani, menani dööl men, en o yï gøn omag ngø? Yï gøn omag yen. O kömi gøn, o pëggø yen. Yen twöj ri køn. Ka rum yen ki twöj ri køn, o anan, da obej me kääl gen, a kïr jamm-a kyel møg-a bay, a døm gen, o ge lunyi kïdh. Kömi dööl møgani, møg-a yï ge de yen, o cie, o dyeng kääl gen, o lunyi ge ki cïb. Kam dööl ki obej. O dyeng menani ge kän gen ki thøøl. Me twöj gen ngø? Me twöj gen dyeng ri dööl. O ngø? O obej menani gø mag gen ka ákyel. Ka rum ød ki wïj gøn ki tïng. Ka rum ød wïj gøn ki taad, o tïng mal. O tïng yi ød ma men ød, ge omø ki kuny piny anan, o ød menani käl o tïng, ba tïng yi wïj yi men ød. Møg-a rum thyew ki taad, ge ba twöj thyew ki dööl. Anan, o ge kän gen ki thøøl, o twöj wïj ød men-a taad yi piny, ka tïngi o cïb, ka omi ki tïng mal, kinøw. O bøl keny-a lunyi bënn, mi dwag gøn bër, o dwag. Ka omi ki dwaag, o ge cäg gen ki ruj. Anan, keløg ønani, ka wuji gø bwöö, wuj ka pedh. Anan, pedhani, thøl men-a omag pedh. Thøl menani, ca kedhe piny kedhe yi ød, keny-a di dööl. O be o dø pyëw tung ákyel. O tel piny, o pedh mage piny kì døøj, o bwöö mage piny kì døøj. Ba ngø, meneni bene gwøg mi ngø, gwøg mi thøl, gwøg mi thøl, kiri twöj. Anan, dicyäng, pwöny mi dhøg mi cyäng men, wa dïdø gïjø men-a cwøla, min, gïjø men-a cwøla, thøli töj. Thøli töj ba ngø? Thøli töj ba ngø? Bene gïjø meneni, en e gø kedhø yie. O meneni ba gïn-a dïdï yan, kì kenyini, alunyi yan ki pwönyi yïn. Ki pakeni, bol tøng'a, en dhøg cøl, mar en ki mar dwøng carø. Anan, ka köbøn, ka rangøn ki wäny, ka wäjwan, wø wäjø dhøg cøl, wø wäny rangøn ka dhøg cøl. Anan dhøngni, en alunyi wøn ki pwönyi wun. Men-a jamm-a dïdï wøn, gen alunyi wøn ki nywag, alunyi wøn ki pwönyi wun. Ki pakeni, keny-a orumø wun ki dïdï møgø ni, wänyi kwër thyew, olwängø yi wun ki rang, ni ka rangø en, ni ka rangø en. Meneni ba gyëdh dhøg yï okööb ki dhøg cøl. De da møg meny dhölö ki kwøbbø yï ki dhøg cøl. Kì bang keny-a bëëd yïn. Kì bang kelli ji møg-a bëëd yïn. Kì bang dhøg men-a kööb kì pac men-a dï yïn. Dhøg paanani nyi bï-a mal. Dhøg paanani nyi ca bëën mal. Ni ka bëëd en yi Makal. Makal, jur møg-a ábï. Ábï ka ge bï-a Makal. Jur møgani bëën ge dïd ki dhøg cøl. Ama bene pac mi cøl, anan, ama cøl gen-a pac ba mi gen, o dhøg gen-a kööbø kì yij paanani, gen-a ying ør yan, gen-a ying ør gwëd, gen-a ying käj gïg-a cam, gen-a ying käj jamm-a ngew, anan, ji møg-a ábï, keløg ge bï ge ba bwöny, ge bï ge ba nwaa, ge bï ge ba jäng, ge bï ge ba jur ákyel, jur møg-a ábï Makal, anan, ama Makal menani ba piny mi cøl, o cøl gen-a ying kenyani, anan dhøg gen, dhøg gen ágöggi ma ádïd yi ji møg-a ábï, ki yïn yïddi ábëën gen. Menani thyew, ogöögø kì yïí, keny-a ákedhi yïn anan. Dhøg men-a kööbø kì yij paanani, nyi ca bëën mal kì yïí. Ka bëën yï kööb. Keløg yï kööb wïn ki dhanhø. A yï kööb ka dhanhø me nudd kì bøli. Cigg-a yod kinni da kwøb me nyi turri mal ceth. Me ba ngø, me ba dhøggi jini, ama kelli jini, gen-a ábëëdø yïn. De pwöny-a menani, ba kinni oyïddi ki yöö, o dhøg cøl døng-a ba dhøggi, yïddi ki yöö me kømmi yïn, me kööbø yïn ki gøn kiri cyäng bënn. O menani, gïj-a ákyel, ba yïëdh menani, ayøla thøli töj, thøli töj, thøli töj. Wani gø kedhi yie, o menani ba pwönyø me døøj keløg pyëwí ocïbi piny, ka yï olïngø ki døøj. Thøli töj ba ngø? Thøli töj ba ngø? En e yï gø kedhi yie. Anan, wa gwed piny. Thøli, thøli. Men-a kwøb wa cen ba ma, ba pa. Kin. Ba ngø, ba thøl. Thølen. Anan, ama nge ngenyø. Cigg-a meddi wa. Cigg-a meddi ka. Tyeli gwed aryøw ked. Thøli. Thøli. Kwøb. Thøli. Töj. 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 Bene gïjø men, en e köbwa. Thøli töj. Thøli töj. Alidin, Wø räng kì yi wäny. Wäny men-a cwøll-a Gwøg Tyëng Wöd. Nyi cwøll-a ba gwed kenyi ba wäny Gwøg. Kì yi wäny men-a kwöng ki løg ki dhø Cøl ba kwøb kinni Gwøg Tyëng Wöd. De anan ba kinni Gwøg. Wø räng-a yi wäny Gwøg Tyëng Wöd, Gwøg, Gwøg. Wäny men-a jø räng-a yie cwøll-a Gwøg. Gwøg nyi gwed-a di? Gwøg nyi gwed di? Gwøg, gwøg, gwøg. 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 Men bene Gwøg. Gwøg. Wø räng-a yi wänyi Gwøg. Gwed. Gwed. Gwed 4. Gwed 4. Wø ceg räng kì kwan 1, gïti keny-a ócungwa. Wiy rang yan kì yï lïng. Käng-a nud Pïtør ge ki Jøn ge köbb-a tedø. Abëëni ókwër ge ki jangi bolidh ken ki jøg Saduk yï gen. Käng-a anud Pïtør ge ki Jøn. Anan, e kwøb møgani, käng-a, käng-a, ka, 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 käng-a. Käng-a, kì kenyani, kwøb møg. Käng-a, käng-a men ba ngø? Ba thøli töj. Käng-a nuti bëëd yan. Käng-a bëëd yan nuti kwøb. Käng-a nuti ya ca gwøg. Anan, käng-a menani ba en a twöj kwøb møg-a bï, a dwa kïdhi be kwøb, ba kinni, käng-a nud Pïtør ge ki, käng-a nud Pïtør, ge ki, ge ki, ge ki, ge, ge ki, alidin, ge ki, ge ki kenyini, ge ki men ngø, ge ki Jøn. Ge ki men, en ba ngø? En ba mini kwøb. Ge ki ba mini kwøb. Käng-a ba mini, ba thøli töj, ba thøl töj, e käng-a. Wil leba tye nyan ke ba, ya kwøb kinni, mini kwøb, pa mini kwøb. Känga ba thøl töj, ba thøl töj, ba ákyel kì kelli thøli töj. Känga ba ákyel kì kelli thøli töj. Geki anan Pïtør geki men. Alidin, á ngø twöj Pïtør, ba geki, en a twöj Pïtør, kinni pa Pïtør kedø gøn. Da geki Jøn, a kööb. De känga anuda Pïtør geki Jøn, ge köbb-a tedø. Ge köbb-a tedø. Känga anuda Pïtør geki Jøn. Anan, e rang menani, jamni gen áryew, kwøb mø gen áryew, ba ngø, ba thøli töj, geki, kwøb, geki, känga, känga, ba ngø, ba thøl ákyel, kì kelli thøli töj, men a twöj kwøb. Geki ba ákyel, meni nyodhø kinni, ge ba áryew. Geki, gïn-a twöj gïj men ki gïj menani, gïj men-a ying kam gen, en a cwøl-a geki. A twöj, a nyudhi yïn kinni, kwøb møg-a kømmi kenyini, da ge rëb ka kwøb møgø ni. Gïn-a rëb gen ka ákyel, a cwøl-a geki. Oyudø yïn ki dhøg men-a ngänyin, keløg-a yï ngäny-a dhäbwöny, a yï ngäny-a ngø, yï ngäny-a dhøg men-a ngänyø yïn keløg-a de nïnglidh. Dhøg men-a ngänyin, de geki ba ákyel, kì kelli thøli töj. Känga anuud Pïtør geki Jøn, ge köbb-a tedø. Abëëni okwër geki jang, geki jang bolidh, e ka kenyani, geki jang bolidh, bolidh, ba dhøg ákyel, kì kelli dhøg møg-a ba widh, keny-a áløg wäny okwërø, ki dhøg cøl. De bolidh menani, bolidh, møg-a ba gwedø keny keny ki jang, geki, okwër, ki, geki, ge anana men-a bï. Abëëni ókwër, abëëni ókwër ge ki jangí bolith ba gwedeno ki wany. De bolith ki dhøg cøl. Bolith ba dhøg bwöny. O ba kyel ke kel dhøg møg-a ba widh. Møg-a gwed, keny-a løg wany. O bøl keny meg obi, otimowa. Otimowa ka ngø? Bolith ki dhø cøl, bolith. Kølli dwa kwøb kinni bolith. Bolith ki dhø cøl, cwølle ba cwag. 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 Kwøb. Cwag. Cwag. Bolith ki dhø cøl, cwølle ba ngø? Cwag. Bolith ba dhøg meg, pa dhøg cøl e bolith. Jangí bolith, ba ki dhø cøl, ba ki, ge ki jang, ge ki møg-a bï. Käng-a anud Pïtør ge ki Jøn, ge köbb-a tedø. Abëëni ókwër ge ki jangí cwag. Ge ki jangí cwag. Ki jøgi Caduk. Anan kedi ki, ki jøg-a bï. Anan, møgani ge ádäg, ge men alor kì yethi kwøb, ki tyel ádï ngø? Wëre na yïn a keny ni ked gøn, ayøl kwan ákyel. Käng-a anud Pïtør ge ki Jøn, ge köbb-a tedø, abëëni ókwër ge ki jangí cwag, jangí cwag kengø, ki jø Caduk. Alidin, a bï tyel ádï ngø? Pïtør ge ki Jøn. Abëëni ókwër ge ki jangí cwag. Alidin, ki ba ákyel kì kelli ngø? Thøli töj. Kipe anan, ki, kipe anan, köbbi ka beri, akud ádäg møg-a bï, akud ádäg møg-a bï, kun-a apwönyi men ngø? Apwönyi Pïtør ge ki Jøn. Akud ádäg gen-a bï. Gïn-a atwöj akud møg-a bï, ba en a cwølle ba thøli töj. Thøli töj. Ji møg-a bï ka myel gen. Ji møg-a bï kun di ya men, ya Pïtør. Kun-a jøg-a ba bï kun Pïtør ge ki Jøn. Keny-a pwönyi gen. Ji møgani ba møg. Ba møg ki møg ki møg. Ge ba käd ádäg. Akud men-a ying mal, ba ókwër. O ókwër, meni ba akud ákyel, a ókwër, akud men-a cädhi ki gen, a cädhi ki gen, ki gen. Ba men ngø kedi, ba akut jangí cwag, jangí cwag. Keng-a menani, yïddi cwag møgøn. Mø ba agwøg, møg-a agwøg yi ókwër møgani, keng-a ágöggi gen ki cwag. O cwag møgani, anan, yï gen da ngø? Da jang gen, jangí cwag. Jangí cwag. En a bï, ge ki jangí cwag. Ki jøgi Saduk. Bene akut ádäg møgani, gen a bï. Keny-a wänhi gen. Ki jøgi Saduk. Saduk. Jøgi Saduk, wa kööb kinni, tyeli gwed menani. Cwølle ba ngø? Cwølle ba sa. Sa. Jøgi Saduk. Ka köbbi keny Saman. Ka köbbi keny Solomon. Sa, sa, jøgi Saduk. Keny-a wänhi gen. Jøgi Saduk. Yïe. Yï gen. Yï gen. Yï gen. Yï gen. Kì kenyi ni yï gen. Meni ni ba ngø? Ba mini kwøb. Yï gen. Yï gen. Mini kwøb. Ma pwönywa kì, ma ka pwönywa døng ngädhe. Anan, yï gen. Pëthi gen, pëthi gen, pëthi gen, pëthi, pëthi, pëthi gen. Meni ba mini, men witung ba mini kwøb en. Yï gen meni ni, ba møg ngø, yï gen, yï a møg, yï a Pïtør. De, pëthi gen. Ayøl ji møg-a bï, akut møg gen ádäg. Pëthi gen gøg a dï ngø? Pëthi gen rënyi, pëthi gen rënyø, kipe, ki pëthi gen rëny, kipe, anan, pëthi gen rëny, kipe, ki Kipe meneni, kipe. Kipe, pëthi gen rëny ka ba ngø? Pëthi gen rëny kipe. Kipe men, en kipe ba ákyel, kì kelli thøli töj. Thøli töj, kipe ba ákyel, kì kelli thøli töj. Ayudwa. Yï gen meneni ba ya Pïtør. O meneni ba akut men-a bï. Ya Pïtør. Meneni yï gen, pëthi gen. Jøg-a akut ádäg møg-a bï. O men ba ngø? Yï a Pïtør, yï a Pïtør. Møgani, tung, døg-a yi ngø? Yi mini kwøb, de anan wa köbb-a yi ngø? Pwöny me nud ba kinni, thøli töj, thøli töj. Pëthi gen árënyø, kipe, ka. Kipe, ka, ka. Ba ákyel, kì kelli thøli töj. Wiy møg døg gïrëjan yø dwøg. Kömi gen kipe kinni, kipe kinni. Kipe. Wø, kipe. Wa köggi kenni wa pwönyi ngø? Thøli. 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 Töj. En e ba ngø? En e ba pwönyi mie. Anan, møg-a omïye ki gwed atin ba ngø? Ba ángwen. Ayøle, känga, känga, känga. Wa köög kinni men ba ngø? Ba ákyel kì kelli ngø? Kì kelli mini, kì kelli thøli töj. Kedi, geki, ba thøl ákyel kì kelli thøli ngø? Kì kelli thøli töj. Kedi, men-a kwøbbi ba, men-a kyel ba ngø? Ki. Ka. Møgani ba ngø? Bene tøli töj. Gen-a töj kwøb. Känga nud Peter, Peter geki John, ge köbb-a tedø, abëëni, abëëni ba ngø? Wø bï kì møgani, abëëni meni ba nyudhi ba gïj ma bëëd e göög. Yï gø bëën wang kì bøl keny-a, wïd yi pwöny men-a ákyeli. Abëëni ókwër geki jangí cwøth. Ba kwër men ti nywag cwøl ngø? Jangí cwøth. Ki jøgi Caduk, yï gen, pëthi gen árënyø, ki pe, ki pe. Ayudin, ki pe. Ya. Men nudi ceg bënn. Ki ama ba ki pe. Ama opedh ki rëny, opedh ki rëny ka pa ngø? Ki pe, ki pe. Ka pëthi gen árënyi, ki pe ka pwönyi gen tedø kinni. Pëthi gen árënyi ki pe ka pwönyi gen tedø kinni Yëso ádhwödh kì yij thøø. Anan, á ngø bï kenyni? Ki pe ka, ka pwönyi gen. Ki pe ka pwönyi gen. Gïn-a ákël räjji pëth møg ji møgani, a kud møg gen ádäg, møg-a bï, ókwër, ki jang cwøth, ki jøgi Caduk. Gïj men-a, a wiy opëthi gen rënyi, a wiy opëthi gen rënyi gen. Ba ka pwönyi gen tedø kinni Yëso ádhwödh kì yij døg bënn kedi, ayøl a köbbi ateni kedi ba ngø? Ba ákyel, kì kelli ngø? Kì kelli thøli töj, thøli töj. Men-a omi yie ki yod. Ko cing ya ki døg ki lor, ki gwed yi kenyini, de wiy oyod yi yin, kinni Yëso ádhwödhø kì yij thøø. Gïj men-a rëny pëthi ókwër, ki jang cwøth, ki jøgi Caduk, gïj men-a rënyi pëthi gen, pëthi gen, pëthi gen. Gïjø men-a árëny yi pëthi gen. Ya ba ngø, ki pe kinni, ka, pëthi gen árëny, ki pe ka pwönyi gen tedø, ka pwönyi gen tedø kinni, Yëso ádhwödh kì rïc, kì yij thøø. Kì yij thøø. Agögg ádï nen, ayudin, kwan ge gögg ádï, kwan ge gögg ábïj men kwøbbi di, känga, känga, geki, ki pe, ka gøggi wedi ngø? Ka pwönyi gen, ka pwönyi gen, ka pwönyi gen, ka pwönyi gen. Ka pwönyi gen. Ka pwönyi gen. Menani ba ngø? Menani ba en a ke be twöj kwøb møg-a ákääl, okäl bang gøn. Ka pwönyi gen. Ki pe ka gøggi di ngø tïni? Ki pe ka, men ba ki pe ka pwönyi gen. Abï ba gïja kwøb ákyel. Ki pe, ki pe ka, Ka gøggi di, ka pwönyi, ka pwönyi gen. Alidhi, kì kenyi ni, menani ba ákyel, kì kelli ngø? Kì kelli thøli töj. Ka ba ákyel thyew, kì kelli thøli töj. O kängø nud Pïtør ge ki Jøn. Ge ki Jøn. Anan, menani ki jøgi Saduk. Jøgi Saduk. Saduk gwed di, tyel gwed møg-a ba di ngø, ni mi ka köbbi tïni kinni, menani, pwøll-a ba sa. Pwødh wa bøle, møg-a lori gen, døg døg gwødi ya. Pëthi gen árëny ki pe ka pwönyi gen tedø kinni, Yëso ádhwödh kinni. Kinni ba ákyel, kì kelli ngø? Kì kelli thøli töj. Kinni ba ákyel, kì kelli thøli töj. Nyudhi yïn, o nyudhi yïn gïj men-a kïdhi ki kwøb. Kinni ngø? Kinni ba ákyel kì kelli ngø? Kì kelli thøli töj. Kì kelli thøli töj. Kinni Yëso ádhwödh kì yij thøø, meni nyodh-a kinni, tyëng thøø ba møg-a ódhwödh. Ka gï magi gen. Ka gï magi gen. Ka gï magi gen. Anan da gï. Ka gï magi gen. Døgi ngø? Yaga kømm. Yaga kømm. Gen-a yagani ka gï magi gen. Ayøl menani ka yi ngø? Meni ka kun ngø? Gï. Ka yi mini ngø? Yi mini kwøb. E gï menani ka yi mini kwøb. Tøgi kelli ngø? Kelli thøli töj. Ayud yïn. Dø car ayud yïn. Ka gï møg-a, møg gen. Møg gen. Aleng gen. Ødi møg-a. Gïti dugi. Ama ma wøw ayudhø. De ji, de. Ya köggi men ka keny ngø? Men ka keny, tøgi keny ni ka keny ngø? Keny meni kwøb. De. O ba men a yïg ocung wa pwöny. De. De. En ocung wa pwöny men a yïg cyängtïn. De ngänyin ki dhøg-a ngänyin. Da dhanhø dwøng. Ngan me ba mey. Wang-a bëëd e rädh. Wang keny-a wajji kì yij waj yi tyëng døng. Da dhanhø ma bëëd, e ba rädh, e ca pud, ca näg ki ji. Da jalø megø, ma kum ki thøø ka kïdhi ba tøg. Ji møg-a tøggi a wiy gen, piny kenyi ni, e nudø ki thøø. E ngan megø a bï, e kelø yuni, e ka be känø ki pï. E de keny-a áyud gøn dhanhø cigg-a ngel yi keet, cigg-a ngel yi keet. I ka ngan ni okööbø kinni, de keløg-a ji óthumø ki nägø kì yie, ba men ojag en. De keløg-a, alidh, de menani, de keløg-a, de ba ákyel, kì kelli thøli töj. De keløg-a, keløg-a thyew. Ba ákyel, kì kelli thøli töj. O wø bï yi møgani, de wø ocung yi keny. De wø ocung, de wa ocung yi keny. De ya, de ya, ya ocung kì keny. De ya ocung kì keny. Á ngø agwøg yïn käng-a bëëde ya ca pwöny? Á ngø agwøg yïn käng-a bëëde ya ca pwöny? Á ngø agwøg yïn käng-a bëëde ya ca pwöny? Gïg-a pwöny yan bënn kì kenyani, ágam yi wïji. A kipe ngø a dwaddi dhøg cøl dïd yi yïn? A kipe ngø a dwaddi dhøg cøl dïd kì yïn? Yø kööbø kinni, wø yïddi kì cyäng gwøg, wø yïddi kì cyäng gwøg ábïj. E wa nu pödhe bøle kì ri thøli töj. Thøli töj. Ayod yïn. Gwed møgani piny, ka yï kel kömi gen, ka ge døge gwed, ka ge døge gwed, ka ge døge gwed, ka ge døge kwøb. Oyod yïn ki pe keny-a ocägi ki kwøb. Ki pe keny-a olïngi kì dha me kööb. Obëëd yod, e yod kwøb gøn kì yï. Anan wa cäg ka ngø, wa cäg ka mini kwøb, wa bï yi thøli töj. O men-a ba däg gen olunye bënn, o møgani bënn ka reb ge yïn, gen o wiy yïn. O yïn, yï lwänge gwed piny, kadi dha me kööb, o yï lwängø kïj, møgø kïj yï wøk. Yan nying ryeew kwaya. Nying ryeew kwaya. Cwøl-a ki dhø ninglidh, ki dhø ka gwedi, ki dhø ninglidh, ba gwedeni ki dhø ninglidh. E ba ngø, ba kur. De kur meneni, ka yudi kì yij wäny, ka yudi kì yij wäny, kur. Ba cangani kuru, kuru, ki dhø cøl. Ba ki dhø ninglidh, dang-a cwøl-a kur. De ki dhø cøl, rang-a kuru, kuru. Da jammì me bï, me kääl ba ngøn. Alidh yïn. Meni wøng kinni, dhø cøl, tyeli gwed møg dhø cøl, bän ki tyeli gwed møg dhø ninglidh men-a ngänyin. De ama yï ör gwed mi dhøg cøl, dïdï ceth, ki kömi kwøb ki dhøg cøl. Kur. Ki dhø ngø, ba dhø ninglidh ni. Ki dhø cøl rang-a di, rang-a kuru, anan me kët, da me rang ki dhø bwöny, ki dhø ninglidh kinni. Ka, cwøl-a ba ngø, cwøl-a bad. Ki dhø cøl cwøl-a but. O but ba gïï piny, me ying nam, kì kelli lum men-a ying nam. Alidh yïn. Dhøg cøl dwaddi dïd, ki yuu-a, yuu nyi kwøb, kwøb møgani, yuu men-a ngänyin, ki yuu men-a rang yïn, ka rang, ni mi ka ngø. Ka wa rumi keny, bene ngø, bene pwönyi mi dicyäng, anan, pwönyi meni ni kelli, a kelli kwan cyäng ákyel. Ki tibi cyäng ádäg. Ki opele tibi cyäng 27. Ek. Wø yïd, gwøg meneni, ni mi ka köbbi yan ba gwøg mi bol tøng, ge ki tøng. A gwøg meneni. De cïj ceth, meneni cïj wø wun. Cïj ceth, men-a nyi cïj wø wun. Ba kinni, meneni ba wäg, wa bënn, a dwaddi kwøj, pwönheni opur wa kyel. Men-a dïddi yïn, nyudhi ngan-a kyel, odïdø ngan-a ni thyew. Men-a dïdø yïn, nyudhi dhanhø megø, ogø lunyi en ki dïd. Wu madh wøn, wu marø yï wøn, o Jwøk kire, wu marø yï wøn, ama en, a köög kinni, piny ámaar yi Jwøk, ama en a kømmø e wäd gøn. Keny-a köög wäd ki bëri gøn, a köög kinni, ama piny ámaar yi Jwøk, ama piny ámaar yi Jwøk ki men dwøng. Abang me muuj wäde wan ákyel, kipe ngan óyïëy ki en. Óyiel. Ócøge ba läny. Dhøg cøl ko mëggi yïn läny. Kì wangø be yï nut. Gidh Jwøk óbëëdø kì wun.